Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina ra no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane ɲa fo sin fo no ay hã, a ne nga wane Google Play Store din, koy ka application télécharger a ra, hala a ma to 99, application wo ma wangu ka installer, a si installer. To, inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se fondo hinka wala hinza kaŋ araŋ ga gana araŋ wane Google Play Store ra, kaŋ da araŋ du problème wo dumi. Inshallah, da araŋ fondey wo gana, araŋ ga hin ka a bonza araŋ boŋ se. Ok, hari sintina day kaŋ ni ga te, mate no ni ga te? Ni ga ka ni wane Google Play Store ne, ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di a. Nga ne, wane wo. Wane wo kaŋ araŋ go ga di, nga ne, ni ga ka ni ga furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, za ni to ga furo a ra ya-cine, da a feeri ni se ya-cine, mate no ni ga te? Ni ga ka ne wo, ni ga di ne wo, ni wane fota kaŋ go ni wane konto boŋ, da a gonda foto, da a sinda foto mo, ni ga di ni wane maayo sintina no-din, ni ma naanu a boŋ ya-cine. Za ni to ka naanu a boŋ ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma candi ka ne wo, ni ga di ganda naŋ kaŋ a ga daŋ ni se paramètre. Ne wo ni ga di naŋ kaŋ a ga daŋ ni se paramètre, da ni selleero go français, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, sohõ ni ma candi ka ne wo, ni ma furo naŋ kaŋ a ga daŋ ni se général. Ne wo, naŋ kaŋ a ga daŋ ni se général, ni ga di hay fo go no-din, ni ga naanu. Flèche izo din kaŋ go no-din, ni ma naanu ya-cine. Sohõ da ni naanu ya-cine, mate no ni ga te? Ok. Sohõ da ni naanu ya-cine, ni ga candi ka ganda. Ni ma ka ne wo naŋ kaŋ a ga daŋ ni se account and device preferences, account, country and history. Sohõ ni ga ka ne wo, nga ne, ne wo. Ni ga ka ni ga furo a ra ya-cine. Za ni furo a ra ya-cine, mate no ni ga te? Ni ga candi ka ganda. Ni ga ka ne wo, sintina wo kaŋ go ne wo, naŋ kaŋ a daŋ ni se history, clearing device research history, remove research you have performed from this device, clearing, tap to clearing everything out of this space spill. Sohõ ni ga ka no-din, ni ga i kulu clearing. Waati kaŋ ni na wo-din te ka ban a ra, sohõ ni ma ye ka. Ok, masha Allah, hari banda kaŋ ni wo-din te a se, koyne ni ga ye ka ka ne wo-din ka taray, ni ga ka ni wane Google Play Store. Ni ga naanu ka gaay, da ni naanu ka gaay ya-cine, ni ma guna ne wo, da ni selleero Tecno no wala Infinix, a ga cabe ni se ya-cine, ni ga di naŋ kaŋ a ga daŋ ni se app info, ni ga naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, mate no ni ga te? Ni ga candi ka ne wo naŋ kaŋ a ga daŋ ni se storage and cache, storage and cache. Ni ga furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ni ma ka ni ma clearing, ni clearing storage, clearing cache. Ne wo kaŋ ni go ga di, ne wo ni ga clearing, ni ga ne mo clearing. Sohõ da ni te ka ban koyne, sohõ ni ga fatta. Da ni fatta ya-cine, sohõ ni ga furo ni wane parametro ra. Ok, masha Allah, sohõ da ni na wo-din ban koyne, ni ga furo ni wane selleero parametro ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ni ma candi ka naŋ kaŋ ni ga di ni wane application kulu marganta, app management, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ni ma ka app setting. Sohõ ni ma candi ka, kala ni ma ka, ni ga di naŋ kaŋ i ga daŋ ni se carrier services, ne wo service, ni ma furo a ra ya-cine. Nga mo da ni furo a ra koyne, ni ma ka storage and cache. Nga mo ma ka ne, ni ma clearing storage, ni ma storage clearing. Sohõ wo-din banda koyne, ni ma ye ka candi. Ni ga di naŋ kaŋ a ga daŋ ni se Google service. Ni ma ka ne naŋ kaŋ a daŋ ni se Google Play service. Ni ga furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ni ma candi ka naŋ kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se storage and cache koyne, nga mo koyne. Ni ma ka ni ma clearing, ni ma cache clearing, ngey boro hinka kulu. Da ni ban wo-din mo koyne, ni ma ye ka ganda wana naŋ kaŋ a daŋ ni se Google Play Store, Google Play, ni ma ka ni ma furo, ni ma ka ni ma no clearing storage, clearing cache. To, insha Allah, da ni na wane wo kulu te, da ni na wane wo kulu te ni selleero ra, sohõ da ni ye banda, ni ga télécharger hay kulu kaŋ ni ga ba, insha Allah, ni ga di a ga bisa ni se, insha Allah. To, ne me no i ga wi da gay, ne mo no i ga ne, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si dinya da hunkuna ga ci araŋ wane chaîne wane ra kaa sintinay. Da araŋ na video guna, da video kaanu araŋ se, araŋ ma si dinya araŋ ma kambe ɲo din naanu i se. Araŋ wane kambe ɲo din naanuyaŋ, nga no ga cabe video kaŋ i go ga kande go ga kaanu araŋ se. Wo-din mo no ga i no gaabi, iri mo ma kande araŋ se video taji, insha Allah. Da mana abonné iri se, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfaa araŋ ma abonné. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa-ka-fo-siney se, ngey wane WhatsApp gurupey ra, Facebookey boŋ, Telegramey boŋ, insha Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.